Officer? Ha? Hello. Ini em? Le. ओ, भैया, भैया। Hey, hey, hey. ए, भैया। ओए। भैया। ओ, इधर में कितना? ये खसिया है। हाथ में लगा। कौन? ये खसिया है ये। सर, ये आ रहा था उधर से कोई border तो से। बांग्लादेश, बांग्लादेश और खसिया नहीं पहचानता है। मुझे उससे कितना साल इधर में हो गया आपको? मुझे उससे मतलब नहीं, ये बांग्लादेश से आए हुए हैं। पूछो आप, इनसे पूछो। How many days you have been here? You must know, identify the Khasi and these are the press people. This is the problem with the BSF. We have the magistrate, he is the magistrate. He cannot identify between the Bangladesh and the Khasi. How long you have been here? We have seen by our own eyes that you have chased them away. Namar kata ka daw ngi ïohi, nga sngew kawei kaba nga sngewsih ka long ba 75 na ki shispah ki ong la shong lok u Khar Muslim ïa ki kynthei Khasi ha ïuh duh. Dei ne ym dei ne kata? Kata ka dei kawei. Mynta ngi la pass kane ka bill ba kano kano kynthei Khasi kaba shong lok u Khar ka duh noh ka jinglong Khasi. Kyrshan em ïa kata? Na District Council ngim shah ïa u Khar ban khaii kham lai sien. Hynrei na one section ne ka mih kynthei Khasi ka ong u lok jong nga. Nga ai kane ka jingmaham hangne ba ngi la bynta kane ka sorkar ka saiñ ne kam saiñ kane ka aiñ, tang ba kane ka kam. Nga kren ïa phi ki kynthei Khasi. Ngi ïap, ka jaitbynriew jong ngi ka ïap. Ka pyrthei mynta ka la ñiad shah nguid ha ki Khar Muslim. Dei ban tip ïa kata kawei. Baroh ka pyrthei mynta, wat u President jong ka ri America, Donald Trump, u la sheptieng. Ka Spain ka la jan long ka ri Muslim, ka ri German, phi peit baroh khoit. Mynta ka Meghalaya ka dei ka target. Ka dang ma phi ki kynthei Khasi phi dei tad ïa lade. Phi dei ne em kaei kaba ki leh kine ki Khar Muslim. Ki ot beit na ryndang. Lada ka kynthei Khasi ka shong u Khar Muslim ka la buh ïa ka wait ha ryndang jong para shynrang la jong. Nga maham ïa phi ki kynthei Khasi kynmaw. Nga la ïa sngew ïa kane ka khubor. Ngi don ka jingma kaba khraw haduh katta katta. Kane ka dei ka thma kaba jar jar. Ki kyntu ki ba la, ki khun jong ki Khar Muslim kim dei shuh ki Khasi. Nga ïa sngew Sadula Nongrum dang leit thied jaka ha Jowai. Um lah shuh ban thied. Um dei shuh u Khasi, u dei u Muslim. Nga kren ïa kane namar balei? Madan nga ngi ba la shah nguid hangne. Dei ne ym dei ne? Wat ong dei tang ka ktien. Da sumar bha, ko phi kiba die ïa ka jaitbynriew. Kane ka sorkar jong Doktor, jong u Conrad Sangma mynta ka dei ban saiñ ïa kane ka bill ba la khang ban shongkha khleh nangne shakhmat. Ngi phi nang ïa kwah shongkha khleh ne? To. Plastik ki thei. Em. Ngi la thaw ka aiñ ïa kane ka ILP ruh. Lada kane ka sorkar Conrad Sangma kam saiñ, ngin ïa mih wat ban um snam ruh. Kloi ne ym kloi ne? Ka bor ka la ai ïa ka District Council ban khang ïa ka ILP. Kin ym lah shuh ban wan rung ki bar ri shane sha ri jong ngi. Ki nong India kin ym lah ban rung khlem ka permit. Plie ko kot khubor mynta ka sngi. Ngin sa lum ïa ka jingïalang khnang ba kan im kane ka jaitbynriew jong ngi. Ba biang kata ne kumno ne? Ngi kwah ba kan biang ka ïew ka hat na dong ha dong. Nga ngam tieng lada nga dei ban shah kem ruh na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi. Ngi la don ha ka jingma kaba khraw haduh katta katta. Ka Garo Hills ka la leit. Ka Plain Belt jong Garo Hills ka la leit. Ba ma mynta sa ka jaitbynriew jong ngi. Mynta da phi phi dei ki nongrep, phi dei bad lum jong ka jaitbynriew jong ngi. Ki nongdie nongthied hangne ki dei ki jaitbynriew jong ngi. Ïa dei jingmut para u phi, ïa leh hok. Kumba ki la ong mynne ym shah ïa ki seng bhalang na ka liang ka District Council ruh. Ngim shah ïa ki seng bhalang. Ai ba tang ki nongrep kin wan shane bad ki nongïew haba don jingeh ki dei kynduh beit ïa office jong u Syiem. Biang em kata? Khublei shibun eh, Blei un kyrkhu ïa phi. Nga kren wat ïa kaba ym dei shuh ban kren ruh nga kren. Namar ba phin sa rah ïa kane ka khubor kylleng ka ri Khasi Jaiñtia ba ka jaitbynriew jong ngi kan khie im. Kine ki artylli ki bill ba ngi la thaw na District Council. Ko phi ki nongrep, ko phi ki nongïew phi dei ban ai ka jingkyrshan. Ko nangne shakhmat hiar ïa ka jingshongkha khleh. Namar ba ki la wan ban nguid ïa ka jaitbynriew jong ngi.